ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܝܘܐ ܚܕܒܫܒܐ ܘܚܕܒܫܒܐ ܕܐܫܬܐ ܕܩܝܛܐ، ܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܟܘܪܣܝܐ ܓܘ ܣܬܘܟܗܘܠܡ، ܐܗܐ ܚܠܡܬܐ ܕܪܙܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܘܚ ܦܝܫܠܗ ܥܒܝܕܬܐ، ܘܐܝܢܝ ܕܩܕܡܝܬܐ ܡܚܘܒܐ ܝܘܢ ܡܩܪܒܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܦܝܫܠܗܘܢ ܡܘܕܟܪܐ ܓܘ ܪܙܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܒܦܪܝܫܘܬܐ ܩܐ ܚܣܝܘܬܗ ܡܪܝ ܐܒܪܣ، ܐܝܢܝ ܕܐܗܐ ܡܢܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܚܠܐ ܕܝܗ. ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܥܢܝܕ̈ܢ ܘܣܢܕ ܘܡܩܘܐ ܠܒܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܒܨܠܘܬܐ ܕܩܕܝܫ̈ܐ، ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܙܐ ܒܛܝܒܘܬܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܡܚܘܒܐ ܝܘܢ ܡܕܥܝܢ ܩܕܡܝܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܟܪܙܢ ܩܕ ܥܪܘܒܬܐ ܕܥܒܪܐ ܝܗܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܫܡܘܢܝ ܘܒܢܘܢ̈ܗ، ܘܩܘܕܡܐ ܬܪܘܫܒܐ ܒܝܘܐ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܕܪܒܢ ܗܘܪܡܙܕ، ܨܠܘܬܗ ܡܛܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܘܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ 5 ܒܝܪܚܐ ܒܝܘܐ ܝܠܗ ܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝ ܫܡܥܘܢ ܒܪ ܨܒܥ̈ܐ. ܒܬ ܡܕܥܝܢ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܐܘܢܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܟܠܚ ܛܥܡܬܐ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܒܬ ܡܕܥܝܚ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܪܙܐ ܕܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ 5 ܒܝܪܚܐ. ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܢ ܡܫܚܕܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܩܪܝܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܗܘܐ ܗܕܝܪ̈ܐ ܗܙܪ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ، ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܠܘܩܐ. ܘܐܢܝ ܫܒܘܥ̈ܐ، ܐܢܝ weeks ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܢܝ أسابيع ܟܠܗ ܕܩܝܛܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܫܒܘܥ̈ܐ ܕܚܠܝܠܢ ܒܝܗ، ܝܠܗ ܟܠܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܣ ܬܝܒܘܬܐ، ܬܘܒܬܟܪܘܬܐ، ܝܢ repentance. ܘܒܬ ܚܙܚ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ، ܡܢ ܠܘܩܐ ܟܬܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. So ܐܕܝܘܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܩܪܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ إصحاح ܕ17، ܝܗܘܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ17 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ5 ܗܠ 20. ܐܝܢܐ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ4 ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܐܢ ܐܚܘܢܘܟ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܘܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܢܫܐ ܥܒܕ، ܐܡܪܚ ܐܢ ܐܚܘܢܘܟ ܥܒܕ ܓܢܗܐ ܒܝܘܟ، ܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܝܘܡܐ، ܘܫܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܥܪ ܘܐܡܪ ܬܘܒܐ ܝܘܢ، ܦܚܠܬ ܠܗ. ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܙܚܡܬ، ܣܒܒ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܝܗܘܘ ܘܩܝܡܐ ܝܗܘܘ ܓܘ شريعة ܕܡܘܫܐ، ܩܝܡܐ ܝܗܘܘ ܓܘ عهد القديم، ܓܘ شريعة ܕܡܘܫܐ. ܘܓܘ شريعة ܝܢ عهد القديم ܡܠܘܦܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ شريعة القصاص، ܝܥܢܝ ܝܠܗ the law of retaliation، ܝܥܢܝ ܫܩܠܬܐ ܕܬܘܠܐ. ܓܘ عهد القديم ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ. So ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܠܝܦܐ ܝܗܘܘ ܡܢ ܡܘܫܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܚܪܓ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܦܩܢܐ ܝܢ Exodus ܝܢ خروج، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܝܢܐ ܡܓܒܐ ܕܥܝܢܐ، ܘܟܝܟܐ ܡܓܒܐ ܕܟܝܟܐ، ܘܐܝܕܐ ܡܓܒܐ ܕܐܝܕܐ. ܘܠܘܝ̈ܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܘܦ ܐܢܝ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܕ ܓܢܗܐ، ܚܕ ܚܠܛܐ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ، ܦܐܫ ܫܡܝܛܐ، ܥܝܢܐ ܡܓܒܐ ܕܥܝܢܐ ܘܟܝܟܐ ܡܓܒܐ ܕܟܝܟܐ. ܘܗܪ ܗܕܟܐ ܙܐ ܐܘܦ ܓܘ تثنية، Deuteronomy، ܩܦܠܐܘܢ ܕ19 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܥܒܕܬ ܪ̈ܚܡܐ، لا تشفق، ܝܥܢܝ pity ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܚܕ ܐܢܫܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ life for life، ܓܢܐ ܡܓܒܐ ܕܓܢܐ، ܥܝܢܐ ܡܓܒܐ ܕܥܝܢܐ ܘܟܝܟܐ ܡܓܒܐ ܕܟܝܟܐ ܘܐܩܠܐ ܡܓܒܐ ܕܐܩܠܐ. ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܝܢܘܗ ܩܡ ܦܠܛ ܠܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܓܪܓ ܥܝܢܘܗ ܦܠܛܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܢ ܦܠܫ ܠܗܘܢ ܬܪܝ ܓܢܬ̈ܐ ܓܘ عهد القديم، ܓܘ ܐܘܪܝܬܐ، ܫܡܛ ܠܗ ܐܝܕܐ ܕܚܕ ܕܢܐ، ܐܝܕܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܙܐ ܓܪܓ ܦܝܫܐ ܫܡܛܐ. So، شريعة القصاص ܝܐܡܪܝ ܠܗ، ܫܩܠܬܐ ܕܬܘܠܐ، retaliation. ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܚܩܪܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܡܫܝܚܐ ܡܘܠܦ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܘ ܕܗܝ، ܐܡܪܚ، Sermon on the Mount، ܝܠܗ ܗܝ وعظة ܕܥܒܝܕܐ ܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܓܘ ܡܬܝ 5، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ، ܚܙܝܡܘܢ، retaliation ܓܘ عهد القديم، ܡܫܝܚܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗ ܐܡܝܪܐ، ܥܝܢܐ ܡܓܒܐ ܕܥܝܢܐ ܘܟܝܟܐ ܡܓܒܐ ܕܟܝܟܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ ܝܐ ܡܪܝ ܐܢ ܠܐ ܝܘܬ ܐܠܗܐ؟ ܣܒܒ ܡܢܝ ܡܨܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܢܡܘܣܐ، شريعة، ܡܢܝ ܡܨܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ؟ So ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܐܕܝܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ تجسد. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܠܐ ܟܠܝܬܘܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܒܝܫܐ، ܐܠܐ ܡܢܝ ܕܡܚܝ ܠܘܟ ܥܠ ܦܬܘܟ ܕܝܡܝܢܐ ܡܚܕܪ ܩܐ ܕܝܗ ܐܘܦ ܐܚܪܬܐ. ܗܠܒܬ، ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܛܘܠܐ ܕشريعة، ܠܐ ܝܠܗ ܬܠܘܩܐ ܕشريعة، ܐܝܢܐ ܩܡ ܡܪܡ ܠܗ ܐܗܐ مستوى ܐܠ ܚܕ مستوى ܪܒܐ ܕܚܘܒܐ ܘܕܦܚܠܬܐ. ܩܕ ܡܘܕܝ؟ ܡܢ ܓܒܐ ܕܫܩܠܬܐ ܕܬܘܠܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܫܩܠܬܐ ܕrevenge ܗܘܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫܐ ܦܚܠܬܐ ܘܫܒܩܬܐ ܕܚܕ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. So، ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ. ܐܢܝ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ ܘܝܠܝܦܐ ܝܢܐ ܡܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܡܢ عهد القديم، ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܝܢܘܟ ܩܡ ܦܠܛ ܠܗ، ܓܪܓ ܥܝܢܘܗ ܦܠܛܬ ܠܗ ܐܘܦ ܐܬܝ. ܗܕܝܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܚܠܘܢ. ܐܘܦܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܓܢܗܐ ܒܝܘܟ، ܦܚܠܘܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝ عظمة، ܐܘ greatness ܕܐܠܗܐ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ، ܒܒܢ ܫܒܝܐ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܟܪܒܚ ܠܗ ܡܪܝܐ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܟܪܒܚ ܠܗ ܡܪܝܐ ܒܐܘܪ̈ܚܬܢ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܕܥܪ ܗܘ ܐܝܟ ܚܕ ܒܒܐ ܟܐ ܦܚܠ ܠܢ ܐܝܡܢ ܛܠܒܚ ܡܢܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܥܒܕܚ confess، اعتراف، ܡܘܕܚ ܒܚܛܝ̈ܬܢ، ܗܘ، ܝܥܢܝ ܐܠܗܐ، ܝܠܗ truthful، ܝܠܗ أمين ܝܠܗ، ܡܗܘܡܢܐ ܝܠܗ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܗܩܝ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܦܚܠ ܠܢ ܚܛܝ̈ܬܢ ܘܒܬ ܕܟܝ ܠܢ ܡܢ ܟܠܗ iniquities ܕܝܢ، ܝܢ ܡܢ ܟܠܗ ܓܢܗ̈ܢ. So ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܐܝܡܢ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، you know، ܒܫܩܠܘܗ ܝܢܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ، ܝܐ ܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܗܕܟܐ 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 ܝܠܝܦܐ ܝܘܚ ܚܕܝܐ، ܐܢܬ ܒܐܡܪܐ ܝܘܬ ܩܐ ܕܝܢ ܗܕܟܐ. So ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܡܪܢ؟ ܩܕ ܡܨܝ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܕܝ ܠܗ، ܒܛܠܒܐ ܝܢܐ ܡܢ ܡܪܢ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܙܝܕ ܩܐ ܕܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ. زد إيماننا، increase our faith. ܡܙܝܕ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܢ. ܣܒܒ ܝܐ ܡܪܢ، ܐܢ ܐܢܬ ܠܐ ܡܙܝܕܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܕܦܚܠܚ. ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܕܝܘܚ ܝܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܙܝܕ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܠܝ ܠܢ ܡܢ ܛܝܒܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܢ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܫܪܝܐ ܒܝܢ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܐܢܐ ܘܠܐ ܐܚܬܘܢ ܡܨܚ ܦܚܠܚ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܠܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܕܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܫܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܨܐ ܕܦܚܠ. ܐܝܟ ܕܡܫܝܚܐ ܐܠܗܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܐܡܝܪܗ ܝܐ ܒܒܝ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ. ܡܙܝܕ ܩܐ ܕܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܩܕ ܣܢܝܩܐ ܝܢܐ ܠܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕ ܡܨܝ ܦܚܠܝ. So ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ4 ܡܫܝܚܐ، 5، 4 ܡܚܠܝܬܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܐܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܟ ܕܢܕܟܬܐ ܕܚܪܕܠܐ، ܒܬ ܐܡܪܝܬܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܦܘܫ ܥܩܝܪܐ ܘܢܨܝܒܐ ܒܝܡܐ، ܒܬ ܡܨܝܬ ܐܠܘܟܘܢ. ܕܢܕܟܬܐ ܕܚܪܕܠܐ، mustard seed. ܚܙܝܡܘܢ، ܡܘܬܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܫܟܠܐ، ܚܙܝܡܘܢ ܟܡܐ ܝܠܗ حبة الخردل، ܟܡܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܕ ܢܛܦܬܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܡܢܢ ܐܡܪܐ ܐܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܟ ܛܘܪܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܟ ܕܐܗܐ، ܕܢܕܟܬܐ ܕܚܪܕܠܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ، mustard seed. ܣܒܒ ܩܡܘܕܝ؟ ܐܗܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܦܨܠܐ، ܐܠܐ ܒܕܨܦܝܘܬܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒنوعية. ܝܠܗ ܒنوعية، ܡܚܠܝܬܐ، ܘܠܐ ܒكمية، ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܒquality ܘܠܐ ܒquantity. ܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܒܥܝ ܠܗ ܡܢܢ ܕܗܘܝ ܠܢ ܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܡܓܕ ܗܘܝܐ ܕܟܝܬܐ. ܘܐܗܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ ܐܝܟ ܕܢܕܟܬܐ ܕܚܪܕܠܐ، ܡܨܝܐ ܥܒܕܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܡܥܓܒܢ̈ܐ، ܡܨܝܐ ܥܒܕܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܐܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܢ ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܗܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܗܘܝ ܠܢ ܗܕܟܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܡܨܝܐ ܕܫܚܠܦܐ، ܡܨܝܐ ܕܛܘܪ̈ܐ ܙܐ ܡܫܚܠܦܐ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܩܕ pride ܕܓܘܢ، ܫܘܗܪܐ ܕܝܠܗ ܓܘܢ، كبرياء ܕܝܠܗ ܓܘܢ، ܘܪܥܫܬܢ ܗܡܫܐ ܒأهمية ܕܓܢܢ، ܝܥܢܝ self importance ܐܝܟ ܕܝܐܡܪܝ، ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܒܫܒܩܢ ܝܢܐ ܩܕ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܦܚܠܚ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. Pride، ܫܘܗܪܐ، ܪܡܘܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܒܪܢܫܐ. ܐܢܐ ܡܟܦܢ ܓܢܝ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܨܘܥܪܝ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܐܠܝ، ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ، ܐܢܐ ܦܚܠܢ ܠܗ؟ مستحيل ܡܨܢ ܦܚܠܢ ܠܗ. ܐܘܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܕܗܠܐ ܟܐ ܚܝܐ ܒشريعة. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܡܨܐ ܦܚܠ، ܗܠܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ شريعة ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ. شريعة ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܕܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ العين بالعين والسن بالسن. ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܡܪܥ ܠܝ، ܓܪܓ ܡܡܪܥܢ ܠܗ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܨܥܪ ܠܝ، ܓܪܓ ܨܥܪܢ ܠܗ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܗܡܙܡ ܐܠܝ، ܓܪܓ ܗܡܙܡܢ ܐܠܗ. ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܗܕܟܐ، ܝܠܗ ܗܠܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܢܡܘܣܐ، ܓܘ law ܕܡܘܫܐ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܠܦܢܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢܐ ܕܬܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܝܟ ܕܢܕܟܬܐ ܕܚܪܕܠܐ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ ܕܬܘܬܐ، ܡܒܝܘܢܐ ܚܕ ܐܝܠܢܐ ܝܗܘܐ ܬܡܐ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܠܦܢܐ، ܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢܐ ܕܬܘܬܐ، جذور ܕܝܗ، ܥܩܪ̈ܐ ܕܝܗ، ܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܪܒܐ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ extend ܥܒܕܝ مدة ܕܝܗ ܗܠ 600 ܫܢ̈ܐ. ܗܠ 600 ܫܢ̈ܐ ܐܝܠܢܐ ܕܬܘܬܐ ܟܐ ܚܝܐ. So ܐܗܐ ܡܠܦܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܘ كبرياء ܕܓܘܢ ܘمرارة ܕܐܝܬܢ ܓܘܢ، ܣܢܝܬܐ ܘܠܐ ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܐܝܬܢ ܓܘܢ، ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܥܩܪ̈ܐ ܕܝܗ، جذور ܕܝܗ، roots ܕܝܗ، ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ. ܘܗܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܥܩܪ ܠܗܘܢ، ܐܠܐ ܐܢ ܐܡܪܚ ܝܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܢ ܗܡܢܚ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܢ جذور، ܐܢ ܥܩܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ ܕܣܢܝܬܐ ܘܠܐ ܦܚܠܬܐ، ܡܫܝܚܐ ܡܨܐ ܕܫܩܠ ܠܗܘܢ، ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܝܠܢܐ ܕܐܡܝܪܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܘܪܦܐ ܓܘ ܝܡܐ، ܗܕܟܐ ܡܫܝܚܐ ܡܨܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܡܢ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܝܢ. ܦܘܫ ܥܩܪܬܐ ܘܢܨܒܬܐ ܒܝܡܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܐܡܪ، ܐܢ ܥܩܪ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ ܒܬ ܦܝܫܝ ܥܩܝܪ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܡܫܝܚܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܢܕܪܫ ܒܘܬ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܣ ܕܚܕܟܡܐ 10 ܓܢܬ̈ܐ. ܓܘ ܠܘܩܐ 17، 11 ܗܠ 14. ܝܠܗ ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ 10 ܓܢܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܪ̈ܒܢܐ، ܕܐܝܬܠܗܘܢ، ܝܢܐ leprosy ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܘܪܨܐ ܐܝܬܠܗܘܢ، داء البرص. ܘܐܢ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܐܗܐ ܫܟܠܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܣܩܕܢܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܕܟܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ. ܦܬܗ، ܓܠܕܗ، ܦܓܪܗ ܟܠܗ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܒܕܐܗܐ ܡܪܥܐ ܕܓܪܒܐ. ܘܠܦܘܬ حسب الشريعة، ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܗܘܘ ܠܒܕܪ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܓܪܓ ܠܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. ܘܓܪܓ ܗܡܫܐ ܓܘܠ̈ܐ ܕܠܒܫ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܗܘܘ ܓܕܝܩ̈ܐ، ܘܪܫܗ ܓܪܓ ܠܐ ܡܟܣ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܐܡܪܚ ܣܡܒܝܠ̈ܐ، ܫܘܪ̈ܝܒܐ ܕܝܗ ܓܪܓ ܡܟܣ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܘܓܪܓ ܗܘܝ ܗܘܘ ܟܠܝܐ ܓܘ ܓܕܐ ܡܩܘܘܚܐ ܒܐܡܪܐ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܪܒܢܐ، ܐܢܐ ܝܘܢ نجس. ܗܕܟܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܗܘܘ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܛܦܝܐ ܒܗܕܟܐ ܡܪܥܐ. So ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܘܪܫܠܡ ܩܕ ܥܒܪ ܠܫܡܪܝܢ. ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬܦܩܐ ܝܢܐ ܒܝܗ، 10 ܓܢܬ̈ܐ ܝܢܐ. ܫܡܥܡܘܢ، 10 ܓܢܬ̈ܐ ܝܢܐ. So ܡܢ ܪܚܩܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܝ ܩܪܒܢܝ ܠܟܣ ܡܫܝܚܐ، ܡܢ ܪܚܩܐ ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܘܡܩܘܘܚܐ ܒܐܡܪܐ: ܝܐ ܡܪܢ، ܝܐ ܪܒܝܢ ܝܫܘܥ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܝܐ ܪܒܝܢ ܝܫܘܥ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܚܬܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܪܒܝܘܟܘܢ؟ ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܘܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܕܐܟܝ ܝܕܥ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܘܐ ܝܠܗ مخلص، ܡܨܐ ܕܦܪܩ، ܡܨܐ ܕܒܣܡ؟ ܡܒܝܘܢܐ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܦܢ ܟܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܠܐ ܚܡܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܚܒܛܝ ܗܘܘ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܝܬܢ ܐܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܟܠ، ܗܘܐ ܓܪܒܢܐ، ܓܪܓ ܠܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܓܘܢ، ܗܕܟܐ ܝܗܘܘ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܩܡ ܬܪܥܐ، ܓܘܠ̈ܐ ܓܕܝܩ̈ܐ ܘܪܫܝܗܝ ܠܐ ܡܘܟܣܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܐܗܘܠ، ܐܝ ܐܝܟܢܝܘܬܐ، ܐܝ situation ܕܝܗܘܘ ܒܚܝܐ ܓܘܗ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܘܟܠܗ ܡܪ̈ܥܐ ܐܢܐ ܝܗܘܘ ܗܡܫܐ ܡܚܙܘܝܐ ܒܣ ܕܚܛܝܬܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܚܛܝܬܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ. ܚܛܝܬܐ ܟܐ ܫܘܗܐ ܠܗ ܐܢܫܐ. الخطيئة تشوه الإنسان. ܚܛܝܬܐ ܗܕܟܐ ܟܐ ܥܒܕܐ، ܟܐ ܫܒܩܐ ܠܘܟ ܩܕ ܗܘܝܬ ܪܚܩܐ، ܩܕ ܗܘܝܬ ܪܚܩܐ ܘܠܐ ܚܒܛܬ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. So ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ ܗܕܟ، ܟܠܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܪܚܩܐ، ܡܘܩܘܚ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܫܡܝܥܐ ܝܗܘܐ ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ، ܫܡܝܥܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܕܘܠܗ ܒܣܘܡܐ. So ܐܝܡܢ ܕܒܝܕܥܐ ܝܢܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܬܡܐ، ܡܘܩܘܚ ܠܗܘܢ ܐܡܝܪܗܘܢ: ܝܐ ܪܒܝܢ، ܝܐ ܡܪܢ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܡܫܝܚܐ، ܗܠܒܬ، ܠܕܐܗܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܝܢ ܐܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܐܡܝܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܫܡܗ ܝܠܗ ابن الطيب، ܐܘܐ ܓܘ القرن العاشر ܝܠܗ، ܡܢ ܒܓܕܕ، ܝܗܘܐ ܟܗܢܐ ܘܪܒܢ ܝܗܘܐ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ابن الطيب، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܓܢܬ̈ܐ، ܥܣܪܢܬܝ ܓܢܬ̈ܐ ܡܘܩܘܚ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܩܠܐ ܪܡܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ cause ܕܝܗ، ܐܗܘܠ ܕܝܗ، ܥܠܬܐ ܕܝܗ ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܒܪܐܒܪ، ܣܒܒ ܟܠܗ ܒܕܐܗܐ ܡܪܥܐ ܛܦܝܐ ܝܗܘܐ. ܡܘܪܡ ܠܗܘܢ ܩܠܗ ܒܐܝܡܢ ܕܝܗ، ܩܕ ܐܡܪܝ: ܝܐ ܝܫܘܥ، ܝܐ ܪܒܝ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܘܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܟܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܗܝ؟ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܚܘܫܘܢ ܡܚܙܝܡܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܩܐ ܟܗܢ̈ܐ. ܚܘܫܘܢ ܡܚܙܝܡܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܩܐ ܟܗܢ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܟܕ ܐܢܝ ܒܚܫܐ ܝܗܘܘ، ܦܝܫܠܗ ܟܠܗ ܦܓܪܗ ܬܘܡܙܐ. ܦܝܫܠܗܘܢ ܕܟܝ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܝ ܘܐܝܟ ܕܝܘܟܘܢ. ܟܠܗ ܦܬܗ ܕܪܣܠܗ، ܓܠܕܐ ܕܦܬܗ، ܐܝܕܗ، ܐܩܠܗ، ܦܓܪܗ، ܟܠܗ ܕܪܣܠܗ. ܚܘܫܘܢ ܡܚܙܝܡܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܩܐ ܟܗܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܓܘ شريعة، ܓܘ ܢܡܘܣܐ، ܓܘ Old Testament، ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܕܐܗܐ ܡܪܥܐ ܛܦܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܗܘܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܐܢܐ ܒܣܝܡܐ ܝܘܢ، ܓܪܓ ܩܕܡܝܬܐ ܐܙܠ ܗܘܐ ܠܟܣ ܟܗܢ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܐܢܝ certify ܒܬ ܥܒܕܝ ܗܘܘ، تصديق ܒܬ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܝ ܗܘܘ ܚܒܛܝ ܗܘܘ ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ. So ܗܠܐ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܛܝ ܠܟܣ ܟܗܢ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܚܝܠܗ ܥܠܝܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܚܗ ܩܕܝܫܐ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܣܡܐ ܠܗ، ܗܠܐ ܐܢܝ ܠܐ ܡܛܝ ܟܣ ܟܗܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥ ܓܘ ܒܪܢܫܐ ܡܘ ܐܝܬܢ، ܡܢ ܡܪܥܐ ܘܡܢ ܚܛܝܬܐ ܘܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܢܝ ܓܘ ܐܘܪܚܝܗܝ ܦܝܫܠܗܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܦܝܫܠܗܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ 10 ܓܢܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ 8، ܡܢ ܓܪܓܐ 2 ܗܠ 3، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܪ ܚܕ ܐܢܫܐ، exactly the same، ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܐܡܪܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܪܟܐ ܩܡ ܡܪܢ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܝܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܢ ܡܨܬ، ܐܢ ܐܢܬ ܒܥܝܬ، تطهير ܥܒܕ ܠܝ، cleanse ܥܒܕ ܠܝ. ܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܒܣܡܐ ܝܠܗ ܘܐܝܕܗ ܦܘܫܛ ܠܗ ܐܠܗ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ، immediately، ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܪܗ ܦܝܫܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܕܐܗܐ ܗܕܟܐ ܡܪܥܐ ܛܦܝܐ ܝܗܘܐ، ܝܗܘܐ ܓܘ شريعة ܡܢܕܪܫ، ܓܘ ܩܢܘܢܐ ܕܐܘܪܝܬܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܗܕܟܐ ܕܩܪܬ ܒܝܗ. ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܢ ܐܢܬ ܩܪܘܟ ܒܚܕ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ ܕܝܠܗ leper، ܗܪ ܩܬܠܘܟ ܒܝܗ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܝܘܬ نجس. ܣܒܒ ܠܐ ܗܘܝܐ ܩܝܬܬ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ، ܚܩܪܐ ܠܫܡܗ، ܕܐܡܝܪܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܡܝܪܗ: أنا الرب شافيك. ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܪܝܐ، ܐܠܗܐ ܒܣܡܢܘܟ. ܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܛܥܢ ܕܪܕܢ ܘܡܪܥܢ. ܡܫܝܚܐ ܒܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܓܪܒܢܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܠܗ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܓܢܓܙܚ ܡܢܗ. ܣܒܒ ܒܠܟܐ ܐܢ ܩܪܒܢܚ ܒܝܗ ܐܝܬܠܗ ܬܗܘܝ ܠܢ ܚܕ، ܐܡܪܚ، infection ܝܠܗ، ܕܩܪܚ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܦܝܫܚ ܐܝܟ ܕܝܗ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܕܟܐ ܒܥܝ ܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܡܚܒ ܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܒܕܐܗܐ ܡܪܥܐ، ܒܕܐܗܐ ܦܚܬܐ ܕܝܗܘܐ ܟܠܗ ܠܒܝܚܬܐ ܒܓܪ̈ܒܐ، ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ: ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܝ، ܐܝܕܗ ܡܘܬܒ ܠܗ ܒܪܝܫܗ. ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܐܝܕܗ ܡܘܬܒ ܠܗ ܒܪܝܫܗ، ܗܘ ܡܪܥܐ ܟܠܗ ܒܣܡ ܠܗ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܒܣܡ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܛܦܐ ܒܕܗܘ ܡܪܥܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܘܡܨܐ ܕܒܣܡ ܟܠ ܡܪܥܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܢ ܡܪܥܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ، ܐܠܐ ܐܘܦ ܡܢ ܚܛܝܬ̈ܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ. ܐܘܦ ܡܢ ܚܛܝܬ̈ܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ. ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܝ ܦܘܫ ܕܟܝܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ. ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܝ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗ ܘܡܪܥܐ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ17، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ 10 ܓܢ̈ܬܐ ܕܗܘܡܙܡ ܠܝ ܩܕܡ ܚܕܟܡܐ ܒܣܝ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܪܥܐ. ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܡܢܝܗܝ، ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ 10، ܐܬܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ، ܒܕܝܪܐ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܒܕܝܪܐ ܠܟܣ ܡܫܝܚܐ، ܒܪܟ ܠܗ ܩܡ ܕܝܗ، ܒܪܟ ܠܗ ܩܡ ܕܝܗ، ܒܐܡܪܐ ܫܘܟܪܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܝܐ ܡܪܢ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܕܐܢܬ ܩܡ ܒܣܡܬ ܠܝ ܡܢ ܡܪܥܐ ܕܝܝ، ܩܡ ܒܣܡܬ ܠܝ ܡܢ ܡܪܥܐ ܕܝܝ. ܠܐܟܐ ܐܢ ܚܙܝܬܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܘܣܡ ܠܗ 10 ܓܢ̈ܬܐ، 10 ܣܦܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܚܕ ܐܬܐ ܠܗ. ܘܐܘܐ ܐܢܫܐ ܕܥܪܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܝܗܘܕܝܐ. ܝܗܘܐ Samaritan ܝܗܘܐ. ܡܢ ܫܡܪ̈ܢ ܝܗܘܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܘܩܪܗ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ: ܠܐ ܝܗܘܐ 10 ܓܢ̈ܬܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ؟ ܟܐ ܝܢܐ ܐܢ ܬܫܥܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܟܐ ܝܢܐ ܐܢ ܬܫܥܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܩܡܘ ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܢܘܟܪܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܘܫܘܟܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ: ܒܪܘܢܝ ܩܘ، ܗܝܡܢܘܬܘܟ ܩܡ ܦܪܩܐ ܠܘܟ. ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܡܢܕܪܫ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܢܫܐ ܐܚܟܝ ممارسة ܥܒܕ ܠܗܘܢ طقوس ܕܝܢܝ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܘܠܝܬܐ، ܚܕ واجب ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܗܣܢܝ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܫܟܪ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܘܕܦܠܛܐ ܡܢ ܠܒܐ، ܕܟܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܠܒܐ، ܒܐܡܪܐ ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܗܡܬ ܝܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܬܫܥܐ ܓܢ̈ܬܐ ܢܛܪ ܠܗܘܢ ܛܟܣܐ، طقوس، liturgy، ܐܡܪܚ ܕܒܩ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܝܗܝ، ܣܒܒ ܚܫ ܠܗܘܢ ܘܚܪܬܐ ܡܘܕܥ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘܩܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܘܦܝܫ ܠܗܘܢ ܓܘ ܗܘܕܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܚܕ ܕܝܗܘܐ ܢܘܟܪܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܫܘܟܪܗ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܡܢܕܪܫ ܐܘܐ ابن الطيب ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܕܝܠܗ ܡܠܦܢܐ ܟܣܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܬܫܥܐ ܓܢ̈ܬܐ ܕܥܪ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘܩܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܘܡܘܕܥ ܠܗܘܢ ܘܚܕܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܢܐ ܡܘܢܫܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܘܓܒܘܬܝܗܝ ܩܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܡܫܝܚܐ ܒܥܐ ܐܡܪ، ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ابن الطيب، ܩܕ ܐܘܦ ܓܘ عهد القديم، ܒܒܘ̈ܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ عبودية ܘܡܢ مصر ܟܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܫܘܟܪ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܛܘܪܣ ܠܗܘܢ أصنام ܘܣܓܕ ܠܗܘܢ ܐܠܗ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘܝܗܝ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܦܠܘܛܐ ܕܝܗܘܐ، ܦܠܘܛܐ ܪ̈ܘܚܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܐܝܬܢ ܪܘܚܐ ܚܣܬܐ، ܠܐ ܨܦܝܝ، ܒܝܫܬܐ ܒܝܗ. ܣܒܒ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ابن الطيب، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܐܝܡܢ ܕܒܪܐ ܠܗ ܐܢܫܐ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܚܕ ناموس طبيعي، ܝܥܢܝ ܕܒܪܢܫܐ ܗܘܢܗ، ܡܘܚܗ، ܟܐ ܦܪܡܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܠܘܟ ناموس ܝܢ law، ܕ biblical law، ܕܝܠܗ ناموس الكتابي، ܡܘܕܝ ܝܢܐ قوانين ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܫܡܪܝܐ ܕܕܥܪܗ ܫܘܟܪܗ ܩܐ ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ناموس كتابي، ܠܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܒܘܬ ܕܐܘܪܝܬܐ، ܐܠܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܓܘܗ ܗܘ ناموس طبيعي، ܩܕ ܢܝܬܗ، conscience ܕܝܗ ܐܡܝܪܗ ܓܪܓ ܕܥܪܢ ܘܫܟܪܢ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܕܥܪܐ ܝܠܗ ܘܫܟܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܘܐܝܐ ܙܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ابن الطيب، ܩܕ ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܕܡܝܬܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ نعمان السرياني ܩܪܐ ܠܗ، ܐܘܦ ܐܘܐ ܕܐܟܝ ܒܣܡ ܠܗ ܘܕܥܪܗ ܫܘܟܪܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܓܘ ܡܠܟ̈ܐ ܬܪܝ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܘܓܪܓܐ ܕ15. ܩܕ ܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ، ܢܝܫܐ ܕܡܪܢ، غرض، ܝܢ ܐܡܪܚ aim ܕܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܒܣܡܬܐ ܕܓܢ̈ܬܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، نفوس ܕܝܗܝ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܦܓܪܗ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܐܡܝܪܗ ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܐܢ ܬܫܥܐ ܓܢ̈ܬܐ، ܩܡܘ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܝܗܒܝ ܫܟܪܬܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܐܝܟܐ ܝܢܐ. ܐܠܐ ܫܡܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܒܥܝ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܕܥܪܝ ܗܘܘ ܩܕ ܫܩܠܝ ܗܘܘ blessing، ܫܩܠܝ ܗܘܘ ܒܘܪܟܬܐ، ܠܐ ܕܒܣܡܬܐ ܕܦܓܪܗ، ܐܠܐ ܕܒܣܡܬܐ ܕܓܢܗ ܡܢ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܫܡܪܝܐ ܒܢܘܫܗ ܕܥܪܗ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ: ܐܝܡܢܘܟ ܩܡ ܦܪܩ ܠܘܟ، ܗܝܡܢܘܬܘܟ ܩܡ ܦܪܩܐ ܠܘܟ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܢܐ ܠܗ ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܣܡܬܐ ܕܦܓܪܗ، ܐܠܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܘܦ ܕܚܛܝܬ̈ܗ. So ܒܩܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܓܢܢ، ܐܢܐ ܘܐܢܬ، ܘܐܢܬ ܕܝܘܬ ܝܬܘܬܐ ܠܐܟܐ، ܡܢ ضمن ܐܢ 10 ܓܢ̈ܬܐ ܝܘܚ؟ ܝܘܚ ܡܢ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܕܥܪܗ ܚܕ ܒܢܘܫܗ ܘܫܘܟܪܗ، ܝܢ ܝܘܚ ܐܢ ܬܫܥܐ ܓܢ̈ܬܐ ܕܠܐ ܕܥܪܚ ܘܫܟܪܚ ܩܐ ܐܠܗܐ؟ ܒܩܪܚ ܠܗ ܓܢܢ. ܪܒܐ ܡܢܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܠܗܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܟܡܐ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܡܢܘܟܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܝܟ̃ ܪܓܫܚ ܓܢܢ ܡܘܕܝ ܐܠܗܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܡܢܢ. ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܠܗܐ ܦܘܪܩܘܟ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܥܐ، ܦܘܪܩܟܝ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܥܐ. ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܠܗܐ ܗܘܝܐ ܝܬܘܢ ܦܪܦܘܠܐ ܒܝܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܘܝܗܒܘܟܘܢ ܝܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ. ܝܕܥܢ ܐܢܫ̈ܐ ܫܢ̈ܐ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܠ̈ܐ، ܚܫ ܠܢ ܨܘܠܐ ܠܢ ܩܐ ܕܝܗܝ ܩܡ ܗܘܝ ܠܗܘܢ ܝܠ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܝܟ̃ ܥܕܢܐ ܠܐ ܐܬܝ ܫܟܪܝ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܫ ܠܢ ܬܦܩ ܠܢ ܒܝܗܝ ܓܘ ܗܘܣܦܝܛܠ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܘܝܬܐ ܕܡܪܥܐ. ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠܢ ܓܘ ܐܝܩܘܝܬ̈ܐ، ܓܘ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܒܥܪܩܐ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܚܟܝ ܡܡܛܝ ܠܢ ܠܚܕ ܐܬܪܐ ܕܫܠܡܐ. ܘܡܛܝܐ ܝܘܚ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܛܝܐ ܝܘܚ، ܐܨܠܢ ܐܠܗܐ ܗܪ ܡܘܢܫܝܐ ܝܘܚ. ܐܨܠܢ ܐܘܦ ܩܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܘܚ ܐܡܝܪܐ ܗܘܬ ܒܣܝܡܐ. ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ ܦܝܫܠܗ ܐܠܗܐ ܕܐܝܩܘܬܐ. ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ ܦܝܫܠܗ ܐܠܗܐ ܕضيق، إله الضيق، ܐܠܗܐ ܕoppression. ܐܝܡܢ ܕܝܘܢ ܣܢܝܩܐ ܒܬ ܐܬܢ ܟܣ ܐܠܗܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܠܐ ܝܘܢ ܣܢܝܩܐ، ܓܘ ܐܚܘܠ ܨܦܝܝ ܝܘܢ، ܐܝܬ ܠܝ ܙܘܙܐ، ܒܚܝܐ ܝܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܠܝ، ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܒܥܝܠܗ ܩܕ ܫܟܪܚ ܠܗ ܝܢ ܠܐ؟ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܢ ܠܐ؟ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܢܦܝܠܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، family، ܢܦܝܠܐ ܝܘܚ ܠܥܘܕܠܐ. ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ. ܘܐܠܗܐ ܦܘܪܩܢ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܝܗܝ، ܡܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. So ܡܢ ܠܘܩܐ 17، ܡܘܚܒ̈ܝ، 17، ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܐܢ ܬܫܥܐ، ܩܕ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܩܕ ܫܟܪܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܐܚܢܢ gratitude ܥܒܕܚ، ܚܕ مجاملة ܥܒܕܚ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܓܘ ܠܒܘܟ. ܟܫܘܦܐ ܝܘܬ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܓܘ ܠܒܘܟ. ܝܕܥܝܬܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܟܝ ܐܝܓܗ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܓܪܓ ܫܟܪܚ ܠܗ. ܐܘܦ ܐܝܓܗ ܕܝܘܬ ܡܪܥܐ، ܐܘܦ ܐܝܓܗ ܕܝܘܬ ܡܪܝܥܬܐ. ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܐܢܫ̈ܐ ܡܪܥܐ ܕܣܪܛܢ ܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܝܐܡܪܝ ܫܟܝܪܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܢܝ ܡܢܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܥܐ ܕܣܪܛܢ ܒܬ ܐܡܪ ܫܟܝܪܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܡܢܝ ܡܢܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܓܘ ܡܟܪܙܝܬܝ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܫܒܥܐ ܬܡܢܝܐ ܝܠ̈ܐ ܟܠܗ ܡܝܬܝ، ܐܡܪ ܫܟܝܪܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܡܢܝ ܡܢܢ ܒܬ ܗܘܐ ܐܝܟ ܐܝܘܒ ܟܐܢܐ، 10 ܒܢܘܢ̈ܐ ܡܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܫܩܠ؟ ܡܢܝ ܡܢܢ ܡܨܐ ܗܘ ܫܘܠܐ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܢ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܩܠܘܒܐ ܝܘܚ، ܡܚܕܘܪܐ ܝܘܚ. ܩܡܘ ܐܠܗܐ ܥܒܕ ܠܗ ܗܕܟܐ؟ ܩܡܘ ܩܡ ܫܩܠ ܠܗ ܒܪܘܢܝ؟ ܩܡܘ ܩܡ ܫܩܠ ܠܗ ܒܪܬܝ؟ ܠܐ ܫܟܪܚ. ܗܝܟ̃ ܥܕܢܐ ܠܐ ܫܟܪܚ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܫܟܪܚ ܝܠܗ ܡܢ ܠܒܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ، حقيقي إيمان. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܕܥܪܚ ܐܝܟ ܕܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܕܥܪܗ ܘܫܘܟܪܗ، ܘܠܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܬܫܥܐ ܓܢ̈ܬܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ نعمة، grace ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘܢܫܝ ܠܗܘܢ المنعم. ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ grace ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ؟ ܡܘܢܫܝ ܠܗܘܢ benefactor ܕܝܗ، ܗܘ ܕܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܗܝ نعمة، ܩܡ ܒܣܡ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܡܢܫܝ ܠܗ. So ܕܥܪܚ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܠܒܝܬܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܓܢܢ، ܗܡܫܐ ܒܩܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ: ܟܐ ܫܟܪܚ ܩܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܠܐ ܫܟܪܚ ܩܐ ܐܠܗܐ؟ ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ.